ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱪᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫᱟ, ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱟᱱᱟᱴ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱛᱮ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱮ ᱮᱢᱟᱫᱤᱧᱟ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ᱾ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱫᱩᱠ ᱫᱚ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱮᱢ ᱧᱟᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱪᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱫᱟ, ᱫᱩᱠ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱥᱟᱣᱟᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱜᱮ ᱫᱩᱠᱮ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱰᱟᱹᱦᱤ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱮᱱᱮᱡ ᱮᱱᱮᱡ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱹᱦᱩᱲ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱛᱮ, ᱥᱟᱨᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱞᱟᱝ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱰᱚᱸᱰᱮᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱵᱷᱳᱨ ᱫᱩᱠ ᱫᱚᱨᱭᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱵᱚᱦᱮᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ, ᱪᱮᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱡᱟᱨ ᱫᱚᱢ ᱟᱨᱡᱟᱣᱟᱱᱟ? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱯᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱭᱡᱩᱜᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱥᱟᱦᱟ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ ᱜᱮ ᱞᱟᱴᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱛᱷᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚᱵᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮ ᱫᱩᱞ ᱦᱟᱨᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱪᱟᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ ᱫᱚᱵᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮ᱾ ᱦᱤᱨᱫᱟᱹᱭ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱟᱛᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱟᱨ ᱡᱮᱣᱮᱫ ᱛᱮ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱯᱷᱟᱨᱟᱠ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚᱭ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱫᱷᱳᱠᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱫᱷᱳᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ᱾ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ? ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚᱨᱭᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱦᱚᱜᱮᱢ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱠᱮᱭᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚᱨᱭᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱷᱤᱞᱰᱩ ᱮᱱᱮᱡ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱜᱮᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱟᱢᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱚᱜ ᱫᱚᱢ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱟᱥᱮᱢ ᱯᱩᱨᱚᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱝ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱟᱢᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮᱢ ᱪᱟᱞ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱝ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨᱮᱢ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱴᱷᱟᱶ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱟᱭ ᱢᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢᱤᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱵᱩᱲᱦᱟᱹ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱟᱢᱤᱡ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱩᱫᱩᱜ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱰᱟᱦᱟᱨᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱢᱟ, ᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱪᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱯᱟᱪᱮ ᱟᱢ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱝ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾